Sambal, weh, Putra, weh. Disik, punya kos. Bata, bata. Iye, masuk maki, masuk maki. Weh, bangun mako. Itu cuci ada dua, Pak. Cucian apa lagi kodong, Pak? Bilang ada mesin cuci di bawah, kita sudah beli toh, Pak. Weh, ngaro. Weh, cucian beda? Tidak ada, ya. Mesin cuci, tapi bukan untuk kau. Kau itu cuma anak kos di sini. Liat mi jam berapa ini kah? Untuk apa ki cepat bangun ini, Pak? Apa deh, sikian ini. Iya, di situ, Pak. Jam mai banyak papuan, untuk apa ki bangun? Nah, ndak ada kerja ini kita, kurang bayar kos lagi, susah di mana mau cari. Siki, siki. Weh, ada ji pekerjaan di bawah, kau ji ndak mau kerja. Ayo mi kalau mau kerja. Ada pekerjaan apa yang nasuruhkan ini? Malah Putra masih tidur di dalam ini. Ini pekerjaan apa? Bikin emosi ini pekerjaan ini. Putra! Enak sekali narasa tidur itu anak. Itu apa beng ini pekerjaan? Tutup di ruang air WC ini, nah. WC ya, Pu. Oh, iya, apa itu WC ya? Ini lagi pekerjaan belum selesai. Lebih pergi ini tempat kos ini daripada siksa pekerjaan. Baru menjadi pala, Bang. Ada pekerjaan kodong. Weh, weh, capek lama nu bini di situ kau. Kau iya, kenapa baru tahu sekali mukamu itu kah? Masa toh itu bapak kosku toh, yang kutempati ini kos ka, masa nakasih ka kerjaan baru kerjaan begitu? Bikin emosi ini. Nah, ada pekerjaanku. 50.000 1 jam. Itu 50.000. Jadi kalau dikalikan, dikali banyak-banyak toh. Antar ka pale sekarang. Mau ka bayar ini kosku dalam, baru sekalian pergi ma di sini dari kos. Menyiksa sekali sih. Mana mako? Mana mako? Ini kumasuk pekerjaan, sini ko. Deh, capek ini, 51 per hari, per jam. Biar mi deh. 50 per jam kali banyak. Kudapat ji bayar kosku itu. Jadi, iya. Kenapa, Pak? Oh, mau ki jahit sepatu ta? Oh iya, sini, Mas. Mau dijahit ini, Pak. Sudah robek ini, Pak. Mau jahit dulu. Bisa? Oh iya, Pak. Oke. Makasih, Pak. Saya jahit. Ya, baik, ya. Iya, 50 kan, Pak? Iya, 50. Iya, nanti sebentar sore saya jemput i nah. Oh, iya, siap. Terus saya kerja yang lain dulu. Siap, siap. Bisa tinggal dulu nih? Iya, iya. Bisa tinggal? Iya, iya. Baik. Sana orang jadi tukang jahit, sana.